ครับ วันนี้เฮามาสิกขาภาษาล้านนากั๋นต่อนะครับ ด้วยก๋านอ่านจากหลักศิลาจ๋ารึกภาษาล้านนาตี้วัดจ๊างก๊ำ เมืองน่านนะครับ หันไหม ครับ มันก็ยังว่า ภาษา มันเปิ้นบันทึกไว้เมื่อปี๋จุลศักราชตี้ 910 นะครับ ตรงกับ พ.ศ. ตี้ 2091 นะครับ หันไหม ก็หลังจากอันพญามังรายเปิ้นมาตี๋เมืองละปูนเมื่อปี๋ 1824 เนี่ย หันไหม ห่างกั๋น 200 กว่าปี๋ กว่าจะมาเป๋นภาษาล้านนาได้นะ โอ้ หันไหม เออ มันมาจากภาษามอญนะ อันพญามังรายก็ไปปะ ภาษามอญตี้ละเมืองละปูนนะ พวกก็เลย มันก็ อัน พวกก็อันหมู่ล้านนา ไอ้เจ้าตี้อันไตยวนตังหลายแหละ ตี้เปิ้นไปตี๋เมืองนะ พวกก็มาพัฒนาอันตั๋วหนังสือก๋านเขียน แล้วก็ สมัยนั้นยังบ่มีอันภาษาล้านนาเลยนะครับ หันไหม ครับ เอาละ เฮาไป วันนี้เฮาเล่ากั๋นไปนักละ วันนี้เฮามาอ่านเลยนะครับ ครับ อันเนี้ยภาษาล้านนา ยุคแรกเริ่มของภาษาล้านนานะครับ หันไหม เปิ้นจะเขียนอย่างอี้นะครับ มันก็ยังว่าหลังๆ ภาษาฝักขามนะครับ เพราะฉะนั้นภาษาฝักขามก็จะมีอิทธิพล ต่อภาษาล้านนา น่า บ่นักก็น้อยนะครับ หันไหม อย่างเจ้นตั๋วสะกดกับอัน แต่ตั๋วนะ อักขระนี่มันมาจากอันภาษามอญนะ หันไหม อักษรมอญ มันเป๋นโก้งๆ แป๊บๆ ใจ้ไหม ภาษาฝักขามมันเป๋นเหลี่ยมๆ มันไปเขียนใบลานบ่ได้เนี่ย เอาละ เฮาวันนี้เฮาว่าเลยนะ เนี่ย หันไหม เดี๋ยวดิ ปะละโหง พระบาตะ พระบาตะ พระบาทนะ หันไหม มีไม้ก๋าวงแล้วมีตั๋วบะ มีตั๋วตะนะ ตั๋วละ หันไหม ตั๋วตะนั่นไงเนี่ย ตั๋วตะ ไม้กี่ เนี่ย ไม้กี่มันก็คือเอาไม้กี่มาเขียนเนี่ย แล้วก็ตวัดไม้สองน้อยไว้ตรงก๋างหั้นนะ ตั๋วนะนี่เหมือนปัจจุบันหันไหม ตั๋วตะ ตั๋ววะนี่เหมือนปัจจุบัน อะกั๋นย่อน อะกั๋นย่อนเปื้อเขียนมนๆ เนี่ย แล้วก็ขีดไป หันไหม โอเคนะครับ อันนี้อะกั๋นย่อน แล้วก็ตั๋วอะตรงกำนะครับ มันก็เหมือนนะครับ อันเนี้ยตั๋วเดือนเนี่ย ในเดือนหันไหม เดือน เปิ้นเอานะสะกดไว้ตางบนนะ สันหันไหม สัน ไม้พัดนะครับ ไม้พัด บ่ใจ้ไม้ซัดนะครับ หันไหม สัน หันไหม ไม้ซัดนะครับ ไม้ซัดนะครับ สัน วันหันไหม วัน ไม้สัน ไม้พัดนะครับ ไม้พัด หันไหม หันไหม เมิง เมิง หันไหม ตั๋วงะ หันไหม ตั๋วงะ หันไหม ตั๋วงะ เปิ้นเขียนอี้นะ วันเมิง สันใน เดือนมาฆะ เออ วันเมิงไก๊ ไก๊ยามแผ่ อะหยังบ่านั้น แล้วก็หันไหม มันเป๋นภาษาล้านนา อันเป๋นบาลีผสมล้านนาพ่อง แล้วก็หันไหม รุ่นนี้มันจะมี รุ่นนี้ก็ยังว่ามันยังบ่มีไม้ซัดเนี่ยครับ มันจะมีไม้ซัดรุ่นนี้ แล้วก็รุ่นนั้น รุ่นเดี๋ยว 50 ปี๋หรือ 100 ปี๋ต่อมาหันไหม รุ่นนี้จะมีไม้ซัดละ มีไม้ซัด จากไม้พัดมาเป๋นไม้ซัดใจ้ไหม แต่ไม้ซัดมันมีทำหน้าตี้เป๋นหลายหลายอย่างนะครับ หันไหม อย่างอันนี้หันไหม เนี่ย กับหันไหม กับน้ำหันไหม กับน้ำ กับน้ำอันนี้เป๋นไม้พัดนะครับ หันไหม อันนี้ออกหันไหม อันนี้ออก อันนี้เป๋นไม้กักนะครับ หันไหม แตนตั๋วกะสะกดกำว่าออกเนี่ย มาออกหันไหม ปากนี่ก็เหมือนกั๋นนะ เป๋นไม้กักนะครับ แตนตั๋วกะสะกดอยู่ลุ่มนี่ หันไหม หันไหม อันนี้คือหน้าตี้ของไม้ซัดเนี่ยนะ อันนี้สันนิบาต เออ อันนี้ก็เป๋นไม้พัดนะครับ สันนิบาต เออ หันไหม หื้อไม้กือนะครับ ไม้กี่เปิ้นเหมือนอันยุค ยุคแรกเริ่มหันไหม ไม้ แต่อันเนี้ยมันเป๋นไม้กี่ อัน หันไหม เปิ้นเอาไม้กี่แล้วก็ตวัดไม้สองน้อยเนี่ยก็ก๋าย รุ่นนี้มาเป๋นไม้กือนะครับ นึ่ง บ่ใจ้นิ่งนะครับ นึ่ง นึ่งนะ เอาละ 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 เอาครับ กับน้ำนึ่งเป๋นป๋ำเปือกขาม เออ ออกแลปาก นึ่ง สันนิบาตปี๋ สาม เนี่ยหันไหม กำไม้ไค เออ เนี่ย อ่ะ โอเคนะครับ อันนี้เป๋นรุ่นนั้น แป๊บยานะครับ รุ่นนี้มันยังบ่มีไม้เยาะ ไม้ขอจ๊าง แล้วก็ไม้เอกไม้โทนะ เออ มันจะมีรุ่นนี้แล้วก็รุ่นนี้ รุ่นนี้ทำ อันนี้รุ่นประมาณ 400 ปี๋นะครับ หันไหม อ่ะ อันมันจะมีรุ่นเนี้ยประมาณ 200 ปี๋ลงมาเนี่ย ฝรั่งมังค่าเปิ้นมา ตั้งบริษัทบอร์เนียวนะครับ เออ ก๊าไม้ เออ ตี้อันภาคเหนือเฮาเนี่ย เออ อัน ก็ยังว่านะครับ เปิ้นจะต้องทำสัญญากับอันเจ้าหลวง หรืออันเจ้าเมืองเจียงใหม่นะครับ เออ ก็ยังว่ามันจะเอาภาษาอังกฤษมาเซ็นกั๋น โอ้ อ่านบ่ฮู้เรื่อง ก็ทำสัญญากั๋นละ ว่ากั๋นปากเปล่าก็บ่ได้ มัน โอ้ย มันก็เลยจะทำสัญญากั๋น ก็เลยต้องอันเนี่ย ไปแกะตั๋วหนังสือล้านนามานะครับ เออ แกะแล้วใส่ แกะเป๋นแท่นพิมพ์ ตั๋วพิมพ์ แท่นพิมพ์นะครับ หันไหม เป๋นโฮงพิมพ์ โฮงพิมพ์ฝรั่ง หันไหม โฮงพิมพ์ฝรั่ง หันไหม เออ หลังจากเปิ้นอันเลิกอันบริษัทบอร์เนียว ก๊าไม้ไปแล้วนะครับ เปิ้นก็เลิกบริษัทบอร์เนียว บริษัทอันบอร์เนียวอะ บริษัท เลิกบริษัทบอร์เนียว เปิ้นเลิกก๊าไม้ละ อัน เปิ้นไปแล้วเนาะ เปิ้นไปก็โฮงพิมพ์นี่เปิ้นก็ขายหื้อป้อเลี้ยงเมืองใจ๋นะครับ ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋สืบต่อมาเนี่ย 40-50 ปี๋แล้วนะครับ หันไหม กว่าจะวันนี้ รุ่นนี้มันมีละ นี่เป๋นโฮงพิมพ์เมืองเลย อ่ะ รุ่นนี้มันจะมีไม้เยาะ ไม้โท ไม้เอก ไม้โทเนาะ ก็คือไม้เยาะ ไม้ อัน ไม้ขอจ๊างนั่นแหละ ก็คือไม้ซัดตี้สอง หันไหม เนี่ย ไม้ซัดนั่นแหละ ปี้น้องอะ ปี้ ไม้เยาะ หันก่อ ปี้น้อง ปี้น้อง อันนี้ก็คือไม้ซัดนั่นแหละ แต่ทำหน้าตี้เป๋นไม้โท อันนี้น้อย ทำหน้าตี้เป๋นไม้โท หมู่ ทำหน้าตี้เป๋นไม้เยาะ หันก่อ เนี่ย หันก่อ นั่ง ตั้ง หันก่อ นั่ง ไม้เยาะ หันก่อ ตั้ง ตั้ง หันก่อ ตั้งไม้ อันซัดอันแรกเป๋นไม้ผัด ซัดอันสองเป๋นไม้โท หันก่อ เป๋นไม้ขอจ๊าง เออ รุ่นนี้ไม้ขอจ๊างยังบ่มีหัวด้วยนะครับ มันจะมีหัวมาต๋อนสมัยรุ่นนั้น พ. ศ. 2500 ลงมานะครับ เออ หลัง 2500 ลงมา รุ่นปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีหัวนะ เออ ไอ้ไม้ขอจ๊างเนี่ยนะ เริ่มมีหัว เพราะว่ามันเริ่มมันมีกระดาษสมุดแล้วนะครับ กระดาษสมุด ประมาณปี๋ พ. ศ. 500 ลงมาเนี่ย แต่ก็ยังว่ามันก็กระดาษมันยังสักๆ อยู่ มันบ่ค่อยดีเท่าใดนะ หันก่อ ว่าก็เป๋นสมุดละ สมุดน้อยๆ น่ะ เออ ก็ยังว่ามันเขียนกั๋น หันก่อ เออ ปี๋ 2501 02 เนี่ย ผมก่ำลังเฮียนอนุบาลอยู่นะ โอ้โธ่ ต้องเฮียนกอไก่ขอไก่นี่จากอันนั้น กระดานชนวนนะครับ ใผเกยใจ๊กระดานชนวนมั่ง ต๋อนผมน้อยๆ นะ เฮียนอนุบาลนะ ใจ๊กระดานชนวนเขียน แล้วก็กอไก่ขอไข่ A B C D นะครับ ว่าเราเฮียน A B C D นั้นเลย ในสมัยนั้นนะ หันก่อ เขียนไปลบไป เขียนไปลบไป กระดานชนวนนะครับ หันก่อ เออ แล้วรุ่นประมาณ 2503 504 505 506 นี่ก็เริ่มอัน กระดาษมันเริ่มนักละ สมุดเริ่มนักกั๋นเลย กระดานชนวนก็เริ่มหายไป หายไปนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เฮามาว่ากั๋นเลยนะครับ หันก่อ เนี่ย อันเนี้ยก็คือไม้เยาะ ไม้ขอจ๊างนะ โอเคนะครับ วันนี้เฮาไปอ่านอันภาษาล้านนาเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาเถิงบรรทัดตี้ 14 นะครับ ของหน้าตี้สองนะครับ หันก่อ ของหน้าตี้สองนะครับ หันก่อ หันก่อ ของหน้าตี้สอง บรรทัดตี้ 14 โอเคนะครับ บรรทัดตี้ 14 นะครับ หันก่อ เอาละ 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 ดูนะครับ หันก่อ อันนี้ตั๋วอะนะครับ อุ ไม่ใช่อะ โทษที ตั๋วอุ อุ แล้วก็อุ อุ อุ ตั๋วตะนะ อันนี้ตั๋วตะ ตั๋วมะ ก็อุ อ่านเป๋นตั๋วแล้ว อุตะมะนะ ก็อุตะมะ อุตะมะ อุตะมะ ถ้าเป๋นอัน ภาษาไทยเปิ้น อันตั๋วตะนี่แผงไปเป๋นตั๋วดะ หันก่อ ตั๋วอันดอ ตั๋วดอ เป๋นอุดม อุดม อุตะมะนะ อุตะมะเนี่ยก็คืออุดมเลยนะ อุตะมะก็คืออุดม อุดมก็คือนักๆ นะ เออ อุดมสมบูรณ์นะ อุดม อุตะมะ อันนี้ตั๋วละไม้กา ตั๋วจะ ลาจะนะ ลาจะ อุตะมะลาจะนะ ลาจะ อุตะมะลาจะ ต่อไปนะครับ ต่อไป อันนี้ อันนี้มันขาดไปหน่อยนะครับ หันก่อ อันตั๋วปะ ตั๋วปะ มันบ่มี อย่างอื่นละ แป๋งเป๋นตั๋วอื่นบ่ได้ละ ตั๋วปะนะ ตั๋วปะ อันนี้อันขาดอันตรงนี้หน่อย เออ นี่มันบ่ค่อยชัด นะ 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 อันนี้ นี่ นี่ ตั๋วเนี้ย ตั๋วเนี้ย มันบ่ค่อยชัดตรงเนี้ย นะ นะ ก็อันนี้นะ หันแล้วเป๋นตั๋วนะ อันนี้ตั๋วทะนะครับ หันก่อ นะซ้อนทะ นะซ้อนทะ ก็อันตั๋วปะสะกดด้วยตั๋วนะก็ปันนะครับ ปัน ตั๋วปะมันปันนะครับ บ่ใจ้พันนะครับ พันมันไทยนะครับ ปันนะครับ ปัน ปัน ปันทะนะครับ ปัน เออ ปันธุ ปันธุ โทษที โทษที ไม้กุ ไม้กุ โทษที โทษที ปันธุนะครับ เออ เออ โทษทีนะครับ โทษที เออ เออ ปันธุ ปันธุ เออ ปันธุ เออ บ่ใจ้ปันทะนะครับ ปันธุ ปันธุ โอเค โอเค อันเดี๋ยว เดี๋ยวไปเปลี่ยนอันนี้นะ ปันธุ โทษทีนะครับ โทษที เป๋นปันธุ ปันธุนะครับ ปันธุ เออ เอาละ เอาละ ได้ละ ได้ละ ปันธุนะ ปันธุ นี่ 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 มันมีไม้กุเนี่ย ลากยาวๆ เนี่ย ไม้กุน ะ ปันธุ อันนี้ก็ตั๋วปะนั่นแหละ ตั๋วปะ เพราะว่าอันนี้มันเขียนใก้ๆ หน่อย ตางบนนี่หันแล้วเป๋นตั๋วปะ อันนี้มันพอดีอัน เออ ตางซ้ายขวานี่มันมาติดกั๋นบ่ได้นะ นะ ตั๋วปะ อันสะกดด้วยตั๋วงะ หันก่อ อันนี้มันบ่มีไม้ก๋ง บ่มีไม้ผัด เออ บ่มีไม้ผัด ก็อ่านว่าปงนะ ปง ปันธุปงนะ ปง มันบ่ใส่ละ ไม้ก๋ง เปิ้นอ่านว่าปงนั่นแหละ ปง ปงนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็ตั๋ววะ ตั๋วงะ หันก่อ ตั๋ววะ ตั๋วงะ อันนี้ก็วงนะครับ มา ปันธุ ปันธุปงวง ปันธุปงวง วงนะ วง อันนี้ตั๋วกะนะครับ แล้วมีขีดตรงก๋างๆ เนี่ย เหมือนมนๆ น่ะ มนๆ ขาดๆ เนี่ย หันก่อ เหมือนอันเนี่ย หันก่อ เหมือนไม้ก๋าเนี่ย ก๋าแต่มันน้อย หันก่อ เขียนวงๆ ตวัดไว้นะ หันก่อ ก็เป๋นตั๋วสะนะ สะ สอ คอ บางทีเปิ้นก็อันขีดไปตางข้างนี่ก็มีนะ สะ สอ คอ นะ มันมีต๋อนแรกนะ บางทีก็ขีดนะครับ บางทีก็วงๆ อย่างเงี้ย บางทีก็ขีดมาตางนี้ แล้วก็ขีดไปตางข้างเนี่ย ขีดไปตางข้างเนี่ย โอเคนะครับ สะ สอ คอ ก็สานะ หันก่อ วงศานะ วงศา ปันธุ ปันธุ ปันธุปงวงศานะ วงศา วงศา อันนี้อ่านก็ได้ความละ อันนี้ตั๋วตะนะครับ ตั๋วตะ หันเป๋นตั๋วตะเนี่ย ตั๋วงะก็จ๋างๆ จืดๆ ก็เลยเติมไม้ผัดไว้ใส่หน่อยนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันมีหลายกับมันเนี่ย มันมีตั๋วหะเนี่ย ตั๋วละเนี่ย มันเป๋นตั๋วละ ไม้ก๋า อันนี้มันหลายแน่นอนอยู่แล้วนะ หลายก็เลย มันตะหลาย ตะหลายก็บ่เปิง ตังหลายเนาะ ตังหลายแล้วก็ ตังหลายนะครับ อันนี้บูรณะเปิ้นนะครับ ตังหลาย ตังหลาย โทษที ตังหลาย อ่านให้มันเป๋นตังหลายอะ หันก่อ มันก็บ่ใจ้อันไม้กังไหลเนาะ บ่าเดี่ยวมันเป๋นไม้กังไหล ตังหลายเนาะ หันก่อ ตังหลาย ตังหลาย อันนี้ไม้เก๋ ตั๋วปะ หางนะ เป๋นนะ ก็อันนี้หันบ่อย หันบ่อย เป๋นนะ ตั๋วตะ อันหางนะ อันนี้มันมี สมัยก่อนนี่มันมีไม้ก๋งละ ถ้าเป๋นไม้ซัดก็ตันนะครับ ไม้ผัดอะ ไม้ผัดก็ตัน ตัน มันบ่มีไม้อย่างนี้ก็เอาไม้ก๋งละ ไม้ก๋งละ บางทีก็ใส่ บางทีก็บ่ใส่นะครับ ก็อ่านว่าต๋น ต๋น ต๋น เป๋นต้นนะ เป๋นต้น เป๋นต๋น เป๋นต้น เป๋นต้น ตั๋ววะไม้ก๋า วา ว่า วา เป๋นต้นว่า เป๋นต้นว่า ตั๋วปะ ตั๋วปะ ไม้กังมน ตางลุ่มนี่มัน ถ้าหากั๋นย้อนเปิ้นมนๆ เนาะ มนๆ แล้วก็ขีดตังอย่างมันบ่มีอ่ะ เอา เนี่ย เปิ้นก็อ่านว่า มันอ่านว่าปังนี่กะ ปังก็บ่ถูกเนาะ ปัง ตั๋วปะ ปัง แต่เปิ้นเขียนว่า เฮ้ย มันเป๋นป้อ อันเนี้ย ปอ ป้อ ปอ ป้อ หันก่อ เหมือนกับบ่อน่ะ บ่อ ก็เฮาก็หันแล้วบ่อนะ บ่อนะ บ่อ อันนี้ก็เลยเป๋นป้ออีกแล้ว เปิ้นก็เขียนไปอ่านะ มันยังว่ามันยุคต้นๆ ของภาษาล้านนาเป๋นอย่างนั้น เปิ้นก็ยังว่ามันยังบ่พร้อมเตื้อเนาะ ว่าอันนี้อ่านเป๋นป้อนะ ป้อ ไม้แก่ตั๋วละ แล แล ป้อแลกับและนะกะ ป้อและ และ แลหรือและนะ เอา ไม้แก่ อันนี้มันยังว่ามันผ่อยากหน่อยนะครับนะ ตั๋วอะหยังนะ มันก็เลย ป้อแลมันต้องแม่อะครับ แม่ เอาละ ป้อแลแม่นะ ก็ป้อแลแม่นะ หันก่อ มัน มันยุ่งๆ เลยเนาะ หันเนาๆ อยู่ หันเนาๆ ห่างตังลุ่มเนี่ย หันมันวงๆ นี่อยู่ เอาละ ป้อและแม่ ป้อและแม่ แล้วก็เอาวันนี้เฮาไปอ่าน ปริวรรต เอาภาษาไทยมาเขียน แล้วก็ไปอ่านเป๋นภาษา ล้านนาสำเนียงไตยวนนะครับ สำเนียงไตยวนนะครับ เห็นไหมฮะ อุตะมะ อุตะมะ ลาจะ ลาจะ อุตะมะ ลาจะ อุตะมะ ลาจะ อุตะมะ ลาจะ ปัน ธุ ปันธุ ไม่ใช่พันนะครับ ปันธุ มันอันตั๋วปะมันต้องเป๋นปันนะครับ ปันธุ ปันธุ อันตั๋ว อันนี้ปงนะ ปง ปง ปงนะครับ ปง ปง อันนี้ก็วงเนาะ อันนี้ก็วง ไม่ สมัยนั้น ไม้กงมันใส่พ่องใส่หลายนะครับ ปันธุ ปันธุปง วงศา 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 ตังหลายนะ ตังหลาย อันนี้ตังหลายนะ เป๋นต้น เป๋นต้น เป๋นต้นน่ะ เป๋นต้นว่านะ ก็เป๋นต้นว่า มันต้นว่า ต้น มันเปิงบอกเป๋นต้นว่านะครับ อันนี้ป้อ อันนี้แป๋งเป๋นป้อเนาะ ป้อไม่ใช่ปังนะครับ ป้อแล อันนี้แม่ แล้วก็แม่ อันนี้มันตั๋วมะเปิ้นเลือนๆ หน่อย ก็เลยเติมมาบ่อยหน่อย ป้อและแม่ แล้วก็เอามาอ่านรวดๆ เลย อ่านรวดๆ เลย อุตะมะ ลาจะ ปันธุปง วงศา ตังหลาย เป๋นต้นว่า ป้อและแม่นะครับ ป้อและแม่ โอเคนะครับ เอา ขอให้ท่านไปฝึกอ่านกั๋นเด้อ มันอย่างว่าบางตั๋วมันก็เลือนไปนะครับ บางตั๋วมันก็ มันเอินละ 500 ปี๋ละ ก็ก้อยอ่านไปนะครับ ว่ามันอย่างว่า อันอักขระวิธีมันก็อย่างว่ารุ่นอันแรกเริ่มมันก็เป๋นอย่างอี้นะครับ หันก่อ ก็ท่านก็สิกขาไว้นะครับ มันจะมาอันรุ่นอันแถม 50 ปี๋ 100 ปี๋ต่อมาเนี่ย มันจะเขียนเป๋นแต๊แป๊บยาจาวบ้านน่ะ อันนั้นก็ใก้เคียงภาษาล้านนาปัจจุบันนะครับ เพียงแต่ว่า มันบ่มีไม้เหยาะไม้ขอจ้างนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ขอให้ท่านไปสิกขานะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ